शूरवीर तेजाजी महाराज, ज्यारो जन्म विक्रमी संवत 1130, 29 जनवरी सन 1074, माघ महीना री चांदनी चौदस, वार शुक्रवार, पिता ताहड़देव जी, माता रामकौरी देवी, चार भाई गुणजी, नगजी, महेश जी, रूप जी और दो बहना राजल और बूंगरी बाई। तेजाजी महाराज को जन्म हुआ खरनाल में। पिता ताहड़देव जी, दादा बोहितराव जी और तेजाजी महाराज धोळिया जाति में जन्म लियो। तेजाजी महाराज को ससुराल तो गांव पनेर, रायमल जी जाति रा जांजर जाट जिने मूथा किया करता, वांरी बेटी पेमल सूं तेजाजी महाराज ने पीळा पोतड़ा में पुष्कर में परणाया। तेजाजी महाराज 30 साल ही धरती पर रिया। ज्यारो बलिदान दिन विक्रमी संवत 1160, 28 अगस्त सन 1103, भादवा री चांदनी दशम, वार गुरुवार, अजमेर जिलो, किशनगढ़ कने सुरसुरो गांव, दोपहरा री 2 बजिया, आसू जी देवासी री मौजूदगी में तेजाजी महाराज काळिया नाग ने बम्बी ऊं बारे बुला'र आपरा प्राण बलिदान में दे दिया। तेजाजी महाराज की एक बहन थी राजल बाई, ज्यारो ससुराल अजमेर जिलो, ब्यावर तहसील, तबीजी गांव, सियाग जाति, जोगाराम जी सियाग रे घरां राजल बाई परणायोड़ा। दूजोड़ी बहन बूंगरी बाई कंवारा हा। तेजाजी महाराज रे बातों लगी उण भाभी को नांव तो रतनाई देवी अर भाई को नांव तो रूपाराम जी। तेजाजी महाराज रो ननियाल तो त्योद गांव में, जात ही जाणी। तेजाजी महाराज रे माताजी की जात ही जाणी। तेजाजी महाराज के सुसरा को नांव रायमल जी जांजर जाट मूथा कहता, अर बांकी सासू को नांव तो बोदल दे, जांकी जात थी काला। दोलन जी सोढ़ी की बेटी काला जाति की जाटणी। आज भी धोळिया और काला के बीच में हगपण कोनी हुवे, आज भी हगपण कोनी हुवे। हाँ, ठीक है, नी मरतोड़ा लावे ही है। जो तेजाजी महाराज ने माने ना, हाँ, नी हाथ आवे जो MP UP ऊं लावे ही है बजे। जकी 15 दिन घर द्वार धोळो कर लांबी जा। चिमनी जोवे हाल तो चूल्हा लारे, हम तो जाएं, आप आराम से रहना, आई मिलो सजना, हम चले परदेस। कभी कभी याद कर लेना, क्यों बात लाख 2 लाख रो घोड़ो मेल जावे। तो तेजाजी महाराज रे आज रीति रिवाज में, संस्कृति में आ एक चीज है कि काला और धोळिया के बीच में आज भी हगपण ना हुवे, क्योंकि बाबा तेजाजी महाराज ने मानण वाळा री एक आस्था है। तो तेजाजी महाराज गायां वास्ते आपरा प्राण न्योछावर करिया। हिंदुस्तान में दो ही आदमियां के आगे लाग्यो। पूरी दुनिया में दो ही नर विया, ऐसा बैठ जाओ। पूरी दुनिया में दो ही नर विया जिनके नाम के आगे सत्यवादी लागे। एक तो सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र और एक सत्यवादी वीर तेजाजी महाराज। सज्जनों, कोई जाति रो कारण नहीं, सूरवीर कोई जाति में जन्म ले सके। संत और सूरा की कोई जाति नहीं वे, और संत सूरा जाति देख'र लड़ाई लड़बा ने कोनी जावे। जे उठे जाति घणो देखता वे तो बाहर में पछे हथियार उठे ही कोनी। हाँ। एक भाइयो घर में हुतो तो रोजीना माँ ने केवे, माँ, मैं सूरवीर हूँ। बोले, कांई ठा? बोले, माँ, मैं कोई डबा आळो दूध कोनी पियो। मने तू मोटो करियो माँ, मैं सूरवीर हूँ। बोले, हाँ बेटा, तू म्हारो सूरवीर बेटो, लाडलो सूरवीर है। तू रोजीना लड़ाई लड़ने जावे बेटा, म्हारो नाम अमर करी दूं आज। ए बेटा, तू बहुत बड़ो सूरवीर है। बा माँ बेटा ने चाढ़ियो घणो। और जद बेटा रो ब्याह हुग्यो, अब ब्याह हुयो तो बेटो बींदणी ने रोजीना डरावे, देख मैं सूरवीर घणो हूँ, म्हारी माँ ने पूछ ले, माँ सच्ची बात है नहीं? बोले, हाँ, म्हारो बेटो सूरवीर, दूध म्हारो पियो, डबा आळो कोनी पियो, अमूल स्प्रे। इयां कर सजनो वो तो लुगाई ने डराणे लागो। देख मैं सूरवीर हूँ, मने आधी रात रा कोई लड़ने मेल दियो वे, तो 40-45 ने ठोक नाखूं, तोड़ नाखूं, भांग नाखूं, मसळ नाखूं, एम्बुलेंस में घाल दूं। जिने अजमेर तांई कोई झेले कोनी। छह छह बोतल खून चढ़े जणे तो पाछा बैठा वे, अतो मोटो सूरवीर हूँ। लुगाई मन में विचार करियो, दिखे तो धोळी आंखिया रो फाफड़मल, तीन फलका खावे ओ। पण कणी ताड़ो टेम आए जण देख। ईरो भी ताड़ो काढ़ां, म्हारो घर रो धणी, ओ म्हारो हथळेवा रो पतासो केड़ोक है। कणी ईरो ताड़ो निकाळां के म्हारो मंगळसूत्र को रुखाळ केड़ो। समय जोग ऐसो वियो अर गांव रे बारे दो-चार महीनों कोई लड़ाई छिड़ गई। लड़ाई छिड़ी अर गांव में ढोल बाजियो। पुराने टाइम में सजनो मिस कॉल कोनी वेता, ढोल बाजतो, वो लड़ाई हुतां ई ढोल बाजतो, जण कहता गांव में बारे बार आयगी, लड़ाई है, कोई सूरा वे जका लड़ने। अब आ लुगाई जाय परी इण भाई ने उठायो, हुणो, अरे हुणो। कांई बोकेट, कांई केवेली? अरे केवां कांई, पछे तो रोजीना लातां पटको, सूरवीर हूँ, सूरवीर हूँ, भांग दूं, तोड़ दूं, मसळ दूं, कूट नाखूं, चिकद नाखूं, अब लड़ाई छिड़गी, जावो क नी? भाई मन में विचार करियो, रे परणीज्या ने तो महीना हाल तीन विया है, नखां री मेहंदी राती लाल पड़ी है। तंबू वाळो हाल पाया में है, तलवार हाल विनायक जी मूंडा ऊभी करियोड़ी है, है ना, लुगाई मराई नाखी। म्हारो तो मूड कोनी लड़णा रो, पण आ मराई काढ़िया। तो ही बेटो फॉर्मेलिटी करी, बोले माँ, बोले हाँ बेटा। ए माँ, मैं लड़ाई में लड़ने वास्ते जाऊँ, म्हारे कूंकू रो तिलक काढ़। माँ ई तिलक काढ़ परी चावळ चेपिया, जा बेटा, ई म्हारो दूध पियोड़ो है, अमर नाम कराजे, जा लड़ाई लड़। अबे साहब घरूं निकळियो, काख में तलवार घाल्योड़ी, कोई देखे खेड़िया सांग ने जावे। धके गयो कांकड़ में मिनखां रा माथा पड़ता देख्या, उठे तो धके बाहर में उठे कुण काका रे? कबड्डी में कोई काका री हाक चाले के उठे धके आवे जो कोई। रा माथा उड़े, चीपटा रा पूळा उड़े ज्यूं भतूळिये में। मिनखां ने मरतां ने देख्या अर यूं मिनखां नो कत्ल वे। भाई रे हाथ में वा तलवार छूटण लागी, भाई तलवार ने लुको दी अर इण-उण देखे तो कोई केंडो ऊबो, केंडा रे लागोड़ा मोटा मोटा राता राता ढालू। वा तलवार तो घाल दी केंडा में, अने ऊबो ऊबो ढालू खावणा हरू कर दिया। ढालू खाता ने कुण मारे? भूखा मरियोड़ो कोई देखे घोंद चरे ज्यूं ऊंचा ऊंचा नड़ा दे दे ने, कांई ढालू खाया आधो घंटो तांई वो जैसे भी घड़ी उठे। जित में बा बींदणी आप वाळी हासू ने ले अर डाक ले गई, हालो हासू जी, थारो बेटो, थारो दूध पियोड़ो, बाहर में लड़ाई लड़े, हालो वीडियो कैसेट बणावां। बा हासू ले परी, डाक ले गई, जो धके भूखां मरियोड़ो घणो बैठो, डाळी माथे टिक्यो जो पालो खावे, ढालू खुलो बे। लुगाई दिए रे बारे फापड़ मेलवा, थारे भरोसे हूँ मंगलसूत्र रा डोरा पेर लिया बैठी हूँ। मेल्यो तो लड़ने वास्ते, ठोके ढालू। वा रे मारा बोरिया रा धणी, हैं? थारे भरोसे हूँ कंठी मादलिया पेरूं, तू तो ढालू खावे। अबे साहब, ढालू खायो तो ऊंचो ऊंचो हाथ यूं करिया जो हाथ राता लाल वेगा, यूं कांटा हुड़ीज्यो घणो। मुंडो न हुंडो न हैंग हुड़ीज्यो। बा बींदणी आपरी हासू ने लेर नीचे आ गई। आधा घंटो वो तलवार घालियोड़ो खाक में कह्यो, माँ! बोले, हाँ बेटा। ए माँ, कुंकुम थाली ला। बोले, काई वियो बेटा? माँ, बेटा रे तिलक काढ। थारो बेटो जंग जीतन आयो, जंग, जंगे ऐलान। थारो बेटो जंग जीतन आयो माँ, 40-50 ने ठोक दिया, तोड़ दिया, मसल दिया, भांग दिया, पापो काट दियो। वा बींदणी के, केरो, ढालू वारो? आधो घंटो वियो एलएनटी बेती हूँ देखी हूँ तने ऊपरों। हैं? मारो पियो कुण को सखी, कुण की बारां जाय, यार खांडा खसोल दिया केर मेर फिर भी ढालू। ए धोलिया रा धणी, तू तो फापड़ियो खावण आळो है, थारूं मिनको मरे नहीं। साहब, एड़ा सूरवीर नी, सूरवीर वे रात रा उठ रवाना हुजे, कोई जाति पाति भारती थी कुछ नहीं देखे। कई लड़ना वाला वे जो बोले, अभी तो 11:45 बजी, मेरा मूड नहीं है। मूड हुवा, एक बीजा दूजा ने मार दे। तो सूरा की कोई जाति नहीं, संत की कोई जाति नहीं, दो चीजां में कभी जाति मत देखना। जात नहीं पूछे संत की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ी राख दो म्यान। तेजाजी हा सूरवीर, पाबूजी हा सूरवीर। तेजाजी की उम्र थी 30 साल। 30 साल में पूरो जीवन बलिदान में दे दियो। बे हा तेजाजी, 917 साल पहली आपरो जीवन बलिदान करियो सुरसुरा की धरती माथे। 917 साल बाद में भी आज तेजाजी रो परचो है धरती माथे। आज तक आपां धरती माथे कठी सुणियो के गाय रे कठी सांप खाई गयो? सुणियो कठी? भैंस ने खाजिए, बकरी ने खाजिए, लरड़ी ने खाजिए, ऊंट ने खाजिए, टोगड़े ने खाजिए, हांडिये ने खाजिए, पण गाय रे कदी पाउण कोनी लागे। क्योंकि तेजाजी महाराज गायां रा रक्षक हा। आज भी आ कृपा तेजाजी महाराज री है। वेणो चाहिजे साचो भगत। आगे कोई भगत रात रा पाणत करतो, पाणत करतो जो एक कालिंदार हांप पकड़ पाणी बेतो बेतो जो पग रे खाई गयो। चांदनी रात में वो हांप दिख्यो ना, वो पावड़ो हाथ में, कियो, ना, मैं तुझे नहीं मारता, जीव हत्या नहीं करता, एक बार और खा। सांप आयो तो पाछो पग रे। सांप पाछो गयो, ए, पाछा, पाछा। वो भाई के सांप ने कियो, पाछा। बोले, काई? एक बार और खा। वो तीन बार खायो, चार बार खायो, पांच बार खायो, हांप री डाढां पड़ गई, ठोक ठोक बचीड़न। हांप इच्छाधारी प्रगट वेर कियो, रे भाई, तू केरो बणियोड़ो है? एक ठोकूं जको हाथी रा हाथी पड़ जावे मारा जेहर हूँ। पांच बार खायो, मारी डाढां मुड़गी, डाढां। थू मरियो ही कोनी। तू तेजाजी रो भगत है, पाबूजी रो भगत है, गोगाजी रो भगत है, केसर कंवर रो भगत है, तू की रो भगत है? वो पावड़ो हाथ में लेड़ो कियो, ना तो तेजाजी रा भगत हां, ना केसर कंवर रो भगत हूँ, ना पाबूजी रो भगत हूँ, मारे तो गोडो नीचे नीचे प्लास्टिक रो पग है। थने मरणो, बाकी बंदा रो की नी बिगड़े अठे। नारायण सेवा संस्थान उदयपुर जिंदाबाद। मारे तो पग ही प्लास्टिक रो, थू खाए खाए, थू मर जी, बाकी बंदा रो काई बिगड़े। अठे रायड़ा में पाणत करां हूँ बाबा। भगत ही मोटा मोटा वे धरती माथे। हाँ। तो तेजाजी महाराज री उम्र थी 30 साल, एड़ो भगत वेणो चाहिए। हाँ। 30 साल तेजाजी री उम्र ही, बांरो धरती माथे आज अमर नाम है। मारी चौराहे माथे काई लागे? काई लागे? मूर्तियां लागे, तेजाजी री मूर्तियां लागे। चोखा कर्म करे जका तेजाजी री मूर्तियां लागे। बे खरनाल का चौधरी जका अमर नाम करियो जणे बेरी मूर्तियां लागे। अब तेजाजी तो अपणे गाम में ही 30, 35, 45 साल रो मिल जाए, पण मिराज मांगन खावे। बांकी मूर्तियां लागे? हे मारे तेज काका, फोटो माथे मकड़ी रो जाळो लागे। मरगो तेज काको झटका मशीन में अळूझन। रात रा कांटाळा तार में अळूझगो, रोजड़ा ताड़न ने गयो। हाँ, बांकी मूर्तियां नी लागे, मूर्तियां जोगोड़ा की लागे। पाबूजी राठौड़ अमरकोट पाकिस्तान में परणीजण गया पाबूजी। पाबूजी आपरे कोळूमंड में भी है। फलोदी तहसील में कोळूमंड गांव, बठूं पाबूजी राठौड़ अमरकोट पाकिस्तान में फेरा खाणे गया। जी, वे चंवरी में जार बैठा, एक, दो, तीन फेरा खाया। हेर माने माता देवल सोन चिड़ी रूप धारण कर कह्यो, पाबूजी, अठे काई बैठा हो, थारे तो बाड़ा में थारो बेनोई जिंदराव खींची गायां चोर ले गयो। साहब, गायां को नाम लेता ही पाबूजी चंवरी में बैठा वेगा, बोले, हट, गठजोड़ा का दो टुकड़ा। बोले, जीवतो रह्यो हूं तो पाछो आर फेरा खा लेवां, पण पहली काई लाऊं? पहली गायां ले आया और पछे फेरा खाया। बांरो नाम अमर वियो। अब विचार करो, पाबूजी री जगह आपां वेता तो काई करता? पहली ओ निवेड़ो कर, लारे जान भूखी बैठी। टेम माथे डाईजो गाल, गायां तो काल ले लेवां, वहां की प्रीत। वो दूजो ले जाए, नीटा पांच रोगड़ियो निकेवड़ो।